Husu ha'u-nia sentimentu kona-ba ida-ne'e, klaru ke servisu iha mina no gás, área mina no gás ne'e perigozu tebetebes. Maibé ha'u gosta loos buat sira ida iha tantangan, iha dezafiu, oin ne'ebé ke bele kria ha'u sai ema ne'ebé iha skills, ha'u bele dehan katak ami sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá ne'e, wainhira sai husi uma, atu sa'e helikópteru ne'e, ita bele dehan katak ami-nia moris ne'e hanesan 25% de'it ona. Loron di'ak, loron solok maluk sira hotu, hamutuk fali ho ha'u Celes, liuhusi channel YouTube Da Silva Celes. Iha ha'u-nia sorin, ita-nia kolega, ita-nia biin, kleur la hasoru malu, Zeni. Kleur la hasoru malu tanba nia atividade sempre iha tasi de'it. Mas nia la'ós peskadora, i la'ós Polísia Marítima, la'ós Forsa Marina. Ne'ebé nia servisu espesiál ida ne'ebé halo ami mós kleur la hasoru malu, foin hasoru malu, ne'ebé ha'u hakarak halo konten ho nia, i atu fahe esperiénsia uitoan, atu fahe informasaun uitoan kona-ba nia servisu ne'ebé nia hala'o durante ne'e. I Zeni, di'ak ka lae? Di'ak, mas Aras. Di'ak, oke. Mana Zeni bele fahe took informasaun ou atividade saida mak ita-boot hala'o durante ne'e? Di'ak, ha'u nu'udar feto timoroan ne'ebé servisu iha kompañia Clafamex. Sai hanesan kompañia ne'ebé halo maintenance, kontraktor ba iha Bayu-Undan. Hanesan ita hotu hatene katak ita-nian de'it. Hanesan atividade iha tasi, offshore mak Bayu-Undan. No ami halo maintenance ne'ebá, ha'u hamutuk ho ha'u-nia kolega sira seluk, timoroan sira seluk, no mós malae balun ami iha mechanical ninia área, iha departamentu maintenance nian. Ami halo tama konta hanesan halo manutensaun ba ekipamentu sira hanesan bomba, ba iha hanesan kompresór sira-ne'e, ba iha válvula sira ne'ebé karik hetan fallansu iha, hanesan iha treinu, ami tenke tun ho ekipa para hadi'a kedas sasán sira-ne'e, atu nune'e ita-nia produsaun, ita-nia atividade sira iha ne'ebá ne'e labele iha fallansu ruma. Tanba bainhira kuandu hanesan ita hatene karik, hanesan servisu iha mina no gás. Área mina no gás, bainhira loron ida, lalika de'it loron ida, oras ida de'it kuandu be hanesan produsaun la la'o, ne'e ita bele dehan kompañia no mós na'in ba rekursu ne'e mós hetan be impaktu boot tebes, katak sira-ne'e hetan, bele hetan be hanesan kerugian ne'ebé mak boot tebes, maske oras ida de'it nia laran produsaun la la'o. Ida-ne'e mak ami-nian be servisu iha tasi, ami tenke servisu maka'as hodi halo manutensaun, halo monitoring ba be sasán sira-ne'e, atu nune'e ita-nia be produsaun ne'e la'o nafatin, atividade sira-ne'e ba la'o nafatin. Oke, hanesan feto ida, sente todan ka lae ho ita-boot nia servisu hanesan manutensaun? Ita haree kuandu pipa peskadu ne'e kan la'ós ki'ikoan, la'ós kali besi boot. Sin, klaru ke maun, hanesan atu dehan todan, ha'u bele dehan todan tanba ha'u feto ida, ne'ebé tenke esforsu nian hamutuk ho kolega mane sira, hodi hala'o ha'u-nia servisu ne'e ho di'ak, maske todan, mas bainhira ita iha inisiativa rasik, ita iha hanoin katak kolega mane sira bele, tanba saida ha'u labele. Entaun, tenke tau iha hanoin katak servisu hotu-hotu iha risku, servisu hotu-hotu todan. Maske ema balun haree dehan katak servisu iha área maintenance, iha hadi'a sasán sira-ne'e, todan loos ba feto. Maibé ba ha'u pesoalmente, ha'u sente la'ós servisu ne'ebé ha'u halo de'it mak todan, maibé servisu sira-ne'e hanesan iha, hanesan office sira-ne'e, servisu mak tuur iha komputadór mós, talvés todan hotu tanba tuur kleur demais, todan. Ne'ebé ha'u sente servisu hotu-hotu todan. Entaun, entaun, servisu ne'e iha be Bayu-Undan? Sin, ita-nia kampu ne'e bolu naran Bayu-Undan, uluk iha rua, iha Kitan no Bayu-Undan. Agora daudaun, mas ida ne'ebé mak halo ninia operasaun ho di'ak mak Bayu-Undan. Mas agora ita-boot sira ba iha tasi. Oinsá fatin toba nian iha ka, han hemu oinsá? Situasaun loroloron nian iha ne'ebá oinsá? Situasaun loroloron hanesan mós ita servisu iha rai maran. Só ke ninia, hanesan ninia diferensa mak ita-boot sira iha rai maran. Ami iha tasi laran ne'ebé ke iha loos karik iha uma ida karik, iha bee leten. Iha bee, uma ida iha bee leten karik ita mak iha ne'ebá, iha ne'ebá de'it. Ita labele bá la'o ba fatin seluk. Iha ne'e kan karik ita-nia, hanesan ita iha office balu ke ita bele sai ba be koras ne'e, ba iha ne'ebá labele. Ita iha de'it fatin oan ida-ne'e de'it. Ita servisu mak iha ne'e de'it. Hanesan fatin toba, han hemu iha ne'ebá. Garantia. Garantia kapás loos ema, betul. Ema iha para atu, tempu ita fase ita-nia roupa, ita. Ita hanesan iha asrama. Sin, ita hanesan iha asrama. Ne'ebé ke hadeer mai. Buat hotu kompletu. Buat hotu kompletu, ita halo servisu, to'o tempu be hanesan rekreiu, ita bá han, nanti ita bá han. Depois tama fali servisu, hanesan. Servisu hanesan baibain oras tuku 8 to'o tuku 5? Ami ne'ebá servisu 12 jam. Wow. Husi 6.30 ka 6 nian dadeer-saan to'o fali seluk nian. Oh, right. Ami servisu to'o 12 jam. Mas kan situasaun urjente ruma kalan boot ka, be, kanu ruma mak kuak pakai sensitivitas. La iha, iha ne'ebá, ami iha ne'ebá fahe tiha ona. Bolu dehan be servisu loron ho servisu kalan. Day shift, loos, loos, loos. Day shift. Day shift, ne'ebé, ami sira ne'ebé balun iha day shift, entaun servisu iha loron, be. Ne'ebé mak night shift, entaun sira be. Oh, depois sira servisu kalan nian, shift ketak kan? Ami shift ketak-ketak hotu. Ami tama husi, por ezemplu, se ha'u tama loron, entaun tama husi tuku 6 ho balu dadeer-saan, to'o fali tuku 6 ho balu loraik. To'o ida shift kalan ne'e, tama fali iha tuku 6 loraik ne'e, to'o fali, tuku 6 ho balu loraik ne'e, to'o fali dadeer-saan tuku 6 ho balu. Jadi ami troka malu 12 jam. Oke, jadi iha tasi loos kali, tasi mós iha ami asa maka'as. Ijin basa na loron boot, iha ne'ebá imi sente oinsá? Nggak, la nakdoko, tanba planta ne'e kan? Iha ne'ebá, planta ne'e metin. Sira, kalau hanesan, ai-riin ne'e metin iha tasi okos. Ne'ebé ita ladún sente ninia nakdoko, maibé kuandu se dala ruma ninia be cuaca ladún di'ak, hanesan cyclone ruma husi Australia, entaun kona impaktu mai hotu iha planta ne'e, entaun sira tenke haruka ami fila. Ami tenke fila standby, hein to'o bainhira sira haruka fila, sa'e fali bá, ami tenke sa'e fali bá. Iha ne'ebá oinsá, portu iha, ka imi ho be helikópteru de'it? Ne'e helikópteru? La iha portu de'it, iha tasi klaran ida, ita labele haree hetan, foho tutun ida mós ita la hetan ida. Jadi ami-nian be, hanesan transporte úniku maka uza helikópteru. To'o husi Dili bá langsung portu Dili, husi aeroportu Dili bá iha planta. Planta ne'e kedan. Entaun, pokoknya dehan husi uma, portu ne'e bá tun gas role dehan planta leten, sin, tama, sin, liu. Ne'e kuandu la hetan rai maran, hetan, oh, la hetan rai maran, mo karbis ita hanoin dehan: ai, bainhira mak sama rai maran, maibé ó tenke halo ne'e servisu ne'e to'o hotu. Kuandu servisu ladún iha, ita sente se loron ne'e kleur demais, ita hein kleur demais. Maibé kuandu servisu barak, ita sente loron ne'e lalais de'it. Tanba ami halo semana tolu, semana tolu. Oh, semana tolu iha tasi? Ami semana tolu iha tasi, depois ami mai fali semana tolu iha rai maran, ami sa'e fali. Uluk halo semana haat, semana haat, agora kompañia muda fali ami-nian be, hanesan oráriu, fali semana tolu, semana tolu. Oke, iha grupu manutensaun ne'e, departamentu ou iha área manutensaun ne'e, imi feto na'in hira? Ami feto iha ema na'in-rua de'it, timoroan na'in-rua. Kolega ida bá iha instrumentation, só electrician, ha'u mak bá iha mekánika, ami na'in-rua mesak. Kolega sira, mane sira. Wow. Agora ko'alia kona-ba mekánika, bos ko'alia. Ne'e mak be profisionál duni. E durante ne'e ita-boot, molok atu bá servisu iha planta ne'ebá, ita-boot hetan formasaun, hetan eskola duni kona-ba área ne'e ka oinsá? Ha'u-nia kualifikasaun mai husi Petroleum Engineering. Depois, Husi DIT? Sin, husi DIT. Produtu lokál. Depois? Depois, ha'u koko apply ha'u-nia CV ba kompañia sira, atu nune'e bele fó, tanba ha'u sente, fó ha'u-nia diploma de'it, ha'u sente la iha be garantia ida mai ha'u atu hetan servisu, atu hetan hanesan skill. Dia kan tenke buka dalan oinsá para buka bolsa estudu ka, buka hanesan kompañia ninian be suporta sira atu haruka ami ba halo ninian treinamentu ruma iha rai-li'ur ka. Entaun ha'u hetan oportunidade ne'e husi kompañia ne'ebé agora daudaun ha'u servisu ba. Sira haruka ha'u ba iha Filipina durante fulan sia, halo ha'u-nian kualifikasaun ba sertifikat level 3 ba mekánika, mekánika nian. Jadi ha'u. Mas mekánika de kareta, eh? Ne'e mekánika. Lae, lae. Lae, só kareta ha'u la hatene. Agora. Ne'e espesiál ba mina nian? Ba sasán sira, ne'e hanesan kompresór sira, hanesan pump, bomba sira, hanesan válvula sira ne'e, ba buat sira-ne'e, ekipamentu sira ne'ebé maka halo, uza hodi halo prodús ita-nia mina ka, uza hodi halo, hanesan, fó eletrisidade ba iha kampu refere, buat sira-ne'e, ami servisu ba buat ne'e, la'ós ba kareta. Oke, ko'alia kona-ba mina ne'e, ita dehan be, ne'e servisu ida be todan loos ka lae. Pois ita-boot hanesan feto, oinsá ita-boot nia sentimentu? Atu husu ha'u-nia sentimentu kona-ba ida-ne'e, klaru ke servisu iha mina no gás, área mina no gás ne'e perigozu tebetebes. Iha fatin ne'ebé ke risku boot tebetebes. Tanba bainhira fallansu ki'ikoan ida bele halo esplozaun ba iha planta ne'e, ne'ebé ita ema sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá mós bele la salva nia an. I depois mós hanesan, ha'u bele dehan katak ami sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá ne'e, bainhira sai husi uma, atu sa'e helikópteru ne'e, ita bele dehan katak ami-nia moris ne'e hanesan, sei lá, 10%. 25% de'it ona. Sin. Tanba bainhira ó sa'e be helikópteru ne'e mós, ó tenke hanoin didi'ak lai tanba ida-ne'e perigozu boot loos bainhira iha hanesan helikópteru monu ka, buat sira-ne'e hotu. Depois ó bá to'o tiha iha fatin refere, ó servisu mós ó tenke hanoin. Bainhira buat ruma iha, tanba ita-nian be, ita-nia kampu ne'e, kampu gás nian. Ne'ebé ke gás ne'e, ne'e loos, nia bele, hanesan, nia bele lakan lalais loos kuandu iha ahi ruma ka iha, saida, iha ignition source ruma ne'ebé halo nian ka iha manas demais ruma, nia bele halo rebenta lalais. Entaun ida-ne'e perigozu boot loos mai ami sira ne'ebé mak servisu iha ne'ebá. Tanba ne'e iha ne'ebá, ami prioridade boot loos maka ami ninian, ami-nia keselamatan. Keselamatan. Ne'ebé sira bolu naran health and safety. Safety. Ne'ebé safety ne'e ba ami ne'e númeru 1. Ami ladún preokupa ho produsaun halo hira-hira, ami preokupa liu mak ami-nia be, hanesan safety. Safety. Sin, no ema seluk nia safety. Berarti iha be asuransi ne'e garantidu? Ai, ida-ne'e kestaun hanesan kompañia ho ami nian fali. Maibé ita-nia vida ne'e hanesan de'it, iya, ho hira-hira mós. Iya, la hola kotu, eh? La hola kotu, maibé ida-ne'e vida. Sin. Oke, tanba ita haree fotografia de'it, besi kanu be boboot ne'e, oinsá ita bele hakuak atu bá be. Enggak, uza ekipamentu, ya be, robot, buat ruma mak hodi be bá halo be, las, oinsá. Atu kore, atu sobu monta ne'e, iha be, sá. Sin, iha ne'ebá, iha hanesan ekipamentu barak mak bele ajuda. Por ezemplu, se ó-nia forsa la to'o, bele uza crane. Oh, crane, ya. Bele uza sasán sira, bele uza hodi hi'it. Se bata ami la'ós halo maintenance iha tasi laran, ne'ebé se tasi laran karik, kompañia seluk mak halo. Terus, oh, enggak, ini, iya, dia bagian. Iya. Ida leten keta. Sin. Ida ba, ida tasi okos, be, sin, okos ne'e keta, ida laran ne'e keta. Sin. Jadi ami halo routine maintenance ba iha planta sira, iha planta leten, Planta leten. Ba tasi okos ne'e kompañia seluk mak halo. Sin. Ne'e sira uza sasán ida bolu naran ROV. Ne'e hanesan robot, liman rua, sira uza hanesan kontrola de'it komputadór. Komputadór. Terus, entaun buat, memang, kalau sistema iha ne'ebá ne'e dijitál hotu ona. Sin, sin. Ne'e tenke high be technology. Iya. Ne'e kan risku boot loos. Ne'ebé wainhira fila mai rai-maran ona, sente oinsá? Hanesan ohin ha'u dehan, bainhira sai husi uma ne'e, ha'u sente katak ó-nia moris ne'e, ó-nia vida moris ne'e hela de'it 25%. Mai fali iha rai-maran ne'e, graças a Deus. Graças a Deus. Sin, ne'e graças a Deus katak dehan ó bá, mai fali, ó moris fali ona. Kontente ona durante semana tolu ne'e, dehan ó buat ida ne'e ona. Entaun semana tolu iha tasi laran ne'e, hakarak konta dehan lalais ona para mai fali rai-maran. Sin. Tanba kada vez ó sente se loron ne'e de'it, hadeer mai hateke mak fatin mak ida-ne'e hela de'it, ó labele bá fatin seluk. Ema ne'ebé mak hanesan, hanesan, mak hanesan, hanesan. Kada vez ó sente baruk, maibé ó-nia servisu mak ida-ne'e duni, tenke halo duni servisu. Oke, servisu hamutuk iha ne'ebá ne'e, timoroan ka ho malae sira ne'ebá? Iha ne'ebá, uluk timoroan ladún barak. Uluk ema Filipina mak barak. Maibé agora Filipina sira redús ona, sira komesa timoroan mak Timoroan barak. Nah, ne'ebá ami timoroan mós barak, maibé barak liu malae sira, tanba buat sira ne'ebé mak hanesan maka'as liu, level altu sira-ne'e kan malae sira mak bele. Oh, iya. Sira mak bele tangani. Oke, servisu iha ne'ebá ne'e kan la'ós fasil. Difikuldade saida mak ita-boot sira hasoru? Liuliu ita-boot. Bisa, durante servisu ne'ebá ne'e. Difikuldade ne'e barak loos. Tanba, hanesan ha'u dehan, ha'u mai ho background ne'ebé ke la'ós mekanika, depois ha'u tenke bá servisu iha área mekanika. Difikuldade barak loos, tanba kada vez sasán balu nia naran ita la hatene. Nah, depois ne'ebá ne'e kan la'ós ita ko'alia ita-nia Tetun be ita. Sasán sira-ne'e la, kada vez nia naran ita ladún hatene. Depois kada vez sobu ninian be lala'ok, sobu sasán ninian ne'e oinsá, kada vez ita ladún hatene be, ita presiza loos ema tenke iha para servisu hamutuk ho ita. Ema ne'ebé mak mentor sira ne'ebé mak be hanesan esperiénsia liu ita, sira tenke iha para bainhira ita halo servisu ne'e, sira haree tuir. Se ita sala, sira ida-ne'e. Depois difikuldade ida tan mak hanesan servisu iha tasi ne'e, semana tolu kedas, kada vez ita lakon oportunidade barak loos ho ita-nia família sira, por ezemplu Natál, Tahun Baru sira. Dala ruma sorte dia ke rai-maran, entaun bele pasa férias hamutuk. Sin, betul. entaun ó la iha tempu, kada vez hanesan dia ruma iha família, ó labele asiste, kada vez ema hanoin dehan ita mak baruk la'o, kan. Maibé servisu. Servisu mak ne'e loos. Ah, sin, Maibé servisu imi kontinua nafatin aprende, mai fali rai-maran nafatin aprende. Sin, nafatin aprende, kada vez sira kompañia, husi kompañia haruka ami halo fali treinamentu iha rai-maran, kada vez sira haruka ami bá fali rai-liur sira-ne'e atu aprende barak liután, halo kapasitasaun ba timoroan. Nah, katak ita mak tenke iha tempu atu aprende nafatin, loos ka lae. Sin. Buat hotu ita kuandu aprende ne'e la susar mai ita. Susar, sin. Ne'ebé iha vontade nafatin, loos ka lae. Oke, biasanya ema kuandu dehan hanesan ne'e, servisu iha tasi ne'e, ema dehan, ema hotu iha Timor laran ne'e kan servisu todan, loos ka lae. Ema dehan servisu iha tasi ne'e, osan boot mak ne'e. Oke, ne'ebé maluk sira hotu, nafatin iha channel YouTube da Silva Celes, keta haluha like, comment, no subscribe. Oke. Bele mós atu karik informasaun buat ruma, liuliu alin estudante sira ne'ebé foti kona-ba área espesialidade hanesan mana Zeni nian bele husu informasaun ba nia, oinsá bele fahe esperiénsia iha área tasi nian tanba mana Zeni alumni DIT, loos ka lae. DIT. Ne'e produtu lokál mak ne'e. Produtu lokál. Bele hakarak sharing ho nia karik bele kontaktu liuhusi nia Facebook, ou ita tau iha link description ya. Ne'ebé ita-boot sira bele konsultasi ho nia, halo tugas ruma, loos ka lae. Sin. Halo traballu eskola nian karik atu konsultasi ho mana Zeni, bele mensajen direta ba nia. Ne'ebé maluk sira hotu nafatin iha channel ida-ne'e, mana Zeni. Jadi, maski segredu, mas bele fó uitoan de'it. Servisu iha tasi ne'e gaji hira? Maun, loloos hanesan ema hotu hatene, kuandu servisu iha tasi ne'e, ema hanoin dehan osan barak. Osan barak ne'e, ne'e osan boot. Ah, klaru, loloos ne'e hanesan ne'e. Maibé tanba ita-nia governu ladún be, la'ós nian sira ladún tau matan, mais be tanba ita-nia lei la iha lei trabalhadores ne'ebé mak hanesan defende ami be. Sira ne'ebé servisu iha tasi ne'e, sira seidauk iha gaji mínimu ba ami. Sin, gaji mínimu ba ami be. Kompañia fó Kompañia fó tuir kompañia nia hakarak be. Sin, sira fó tuir sira-nia hakarak be. Se iha gaji mínimu atau ita bele dehan standar internasionál, standar servisu iha tasi ne'e, la'ós oil and gas de'it, mas servisu temi dehan servisu tasi ne'e osan boot. Maibé tanba ita-nia lei mak ladún be ne'e be. Sin, ami la iha standar Standar gaji ne'ebé ba mate ami, loos ka lae. Ne'ebé ami tuir kompañia nian be, sin. Oke, hanoin ba futuru oinsá ita-boot nia karreira. Saida mak ita-boot tenke halo tan? Ha'u hakarak atu estuda barak liután kona-ba be área mekánika, se ha'u iha oportunidade, ha'u hakarak tebes atu apply fali bolsa estudu ruma, ou ba treinamentu liu ka halo kapasitasaun tan fatin ba ha'u-nia be skill mekánika ne'e, tanba nu'udar timoroan, nu'udar feto timoroan, ha'u kontente tebe-tebes envolve an iha área mekánika, liuliu servisu iha mina no gás, área mina no gás. Tanba ita timoroan ne'e mínimu loos mak servisu iha ne'ebá. Liuliu ami feto, barak loos mak lakohi tanba sira ta'uk metan, ta'uk, Ta'uk sa, ta'uk sa diam. Barak, ami feto ne'e kan barak. Maibé ha'u gosta loos buat sira ida iha tantangan, iha dezafiu oioin ne'ebé ke bele kria ha'u sai ema ne'ebé iha skills, ne'ebé ha'u gosta loos. Ya, ha'u hanoin dehan ba ha'u-nia futuru, ha'u sente ha'u presiza estuda nafatin, presiza fó an ba hodi servisu maka'as liután, hatene buat lala'ok mekánika nian, lala'ok servisu ne'e ninian, atu nune'e ha'u-nia karreira bele la'o. Oke, mensajen ba ita-nia maluk feto sira, no mós estudante sira, oinsá atu sira liu ba sira ne'ebé espesialidade ba iha área mina ninian. Mensajen ba sira oinsá? Di'ak, ha'u-nia mensajen mak ne'e, nu'udar timoroan, feto timoroan, ita tenke esforsu an, labele hanoin ba dehan servisu ne'e mane de'it mak bele, ita labele, tanba ita feto, ita iha dezafiu oioin, tanba ita la iha forsa hanesan ho sira mane. Hanoin ida-ne'e di'ak liu rai ba kotuk. Ita tenke iha hanoin katak se ema ne'e, ema ida bele halo, Tanba sá? Tanba saida mak ha'u labele halo? Labele, ya. Entaun ita tenke iha motivasaun ba ita-nia an rasik. Esforsu maka'as, i mós ba alin estudante sira, liuliu ba sira ne'ebé eskola iha, hanesan mós ha'u eskola iha rai-laran, lalika fuan ki'ik demais, hanoin dehan tanba ita eskola iha rai-laran be ita la iha kapasidade ne'ebé natoon atu servisu iha área sira ne'ebé maka agora daudaun ami servisu ba. Maibé nafatin fiar an katak eskola hotu-hotu, universidade hotu-hotu iha, iha ninian be kualidade hanesan de'it, depende ba ita ema ida-idak nia an. Se ita iha esforsu, ita iha fiar an, ita bele atinje ita-nia be mehi. Mehi, iya. Oke, kolega, ita-nia biin, ita-nia mana Zeni fó ona informasaun uitoan, la barak maibé uitoan, oinsá ninia servisu iha tasi ba ita hotu, nune'e maluk sira hotu, liuliu ba kolega estudante sira ne'ebé eskola iha área espesialidade ida-ne'e bele banati tuir ita-nia biin, ita-nia mana, ita-nia kolega Zeni nia ain-fatin. Tanba ne'e maluk sira hotu, ha'u-nia dada lia badak ho belun Zeni maka to'o iha ne'e de'it, ita sei hasoru malu fali iha konten tuirmai. Belun Zeni, obrigadu wa'in. Obrigadu, maun. Susesu nafatin ba ita-boot nia karreira iha tasi mane, la'ós rai maran. Ne'ebé susesu nafatin ba ita hotu, ba maluk sira ne'ebé akompaña ona channel ne'e, ba mana Zeni, susesu ba nia karreira. No agradese wa'in ba ita-boot sira ne'ebé akompaña ona kanál ne'e. I la haluha, i loron di'ak. Bye bye.